Teḍra-d le 9 octobre. Nejmeɛ-d Tizi Uzzu les étudiants, axaṭer walan acu ara d-iḍrun sya ar zdat. Walan belli di Lezzayer l'armée tejbed ɣef arrac, nɣan arrac, des gosses de 10 ans, de 18 ans, je sais pas moi, aṭas i yemmuten. Yuɣal, yeɛni, wigad, yeɛni, ifehmen, i ifaqen, xedmen des tracts à l'université. L'université, des tracts pacifiques, des tracts, yeɛni, mačči n lehwal. Des tracts, yeɛni, yessawalen i lɣaci akken ad ɛassen iman-nsen d amezwaru. U tis snat, ur ttarran ara awal i wigad les provocateurs. Wigad ara ten-id-yenǧan, yeɛni, akken ad xedmen lmaḍra. U tis snat di le tract-nni, c'est toujours les revendications de 1980. C'est-à-dire tamaziɣt. Tamaziɣt akked taɛrabt n Lezzayer, axaṭer akka i d-nnan. U tis tlata di le tract-nni, c'est 48 heures, ça veut dire 48 swayeɛ, la grève en solidarité aux événements d'Alger. Ça veut dire ɣef wigad yenɣan di tmurt n Alger, di Lezzayer. Ihi, wwḍeɣ à l'université, je me suis porté volontaire, yeɛni, ulac wi yebsfen, yeɛni, mais walaɣ belli le tract, le tract am winna i yessawalen i lɣaci ar tsusmi, mačči menwala i izemren ad t-iferq yerna ad t-amnen. Ma ur tettwassneḍ ara, yeɛni, lɣaci ur sɛin ara confiance ɣur-k, ur cukkeɣ ara k-amnen s le tract am winna. Lukan, yeɛni, c'est un tract i yessawalen i lɣaci akken ad kkren. Syin, puisque ad tzehri akk tmurt, zemren ad amnen. Imi c'est un tract i yessawalen i lɣaci ar tsusmi, ar le calme, donc c'était pas possible. Ih, wwiɣ le tract-nni, ččureɣ ṭumubil, ddan-d yid-i sin les étudiants, yiwen isem-is Mahdi, wayeḍ isem-is Mebruk. Les noms-nsen ur cfiɣ ara. C'est des étudiants l'université Tizi Ouzou. Ihi, nebda abrid, nruḥ, nɛedda abrid Taxuxt, skud nleḥḥu deg ubrid, nḥebbes ṭumubil, lkiran-nni yettawin ixeddamen ar tudrin, tous les transports, quoi. Nettak-asen le tract pour les informer de la situation, parce que comme c'était urgent. Ihi newweḍ ar Taxuxt, nɛedda, nuli Taxuxt, neffeɣ ad tferreḥ, neffeɣ Larebɛa. Newweḍ Larebɛa, nḍewwer di Larebɛa sin iberdan, nferq le tract. D'ailleurs, akken kan i kkreɣ ad ffɣeɣ di Larebɛa en direction de Michelet, il y avait un policier dinna, netta irigli la circulation, fkiɣ-as yiwen le tract s afus, nniɣ-as: aɣ, ɣer ula d keččini. C'est pour dire, yeɛni, belli c'était pas méchant, même si, yeɛni, s'il y a un risque, je risque peut-être de me faire arrêter.